का आज तो कटी जागा कांदा? हाँ दादा, कटी तो जागा। कटी जावे असु नी, कटी ज जाना सी है। नी तो कदी काले फिर दाणक्या बढ़ावा तो। दाणक्या बढ़ावनी तो बढ़ा लीजो। कई ये काले मारे थोड़ो परतीभोज है तो मैं, मूं आ जाऊंगा? तो काले मूं नी आऊंगा, है नी? अरे यार, आणू पड़े यार, इतना थोड़ी वे कई यार। मैं तो थाने भरोसे कांदा सोड़ राख्या इन। अरे पर दादा थे हमजी नी रा, आ परतीभोज घर रो ज जू जे, अने थे जाणू पड़े। अशोक केरो विवाह है थाने? मारे मामसा नी नानी रो जे। यात्रा सेटी कुण जावे यार? अरे जाणू पड़े दादा, थे हमजो कोनी। लाख ताक में जाणू पड़े, थे नी जाता होगा। हाँ? इकाई कही रहा थे कि मैं हर क्या जावा कोनी मान लागो मेलोर। अरे यार, असी कई बात करो, हर जगह जावा मैं, कठे एक जगह नी छोड़ा। अरे यार, नी जाता होगा, नी तो लगे कोनी थाना ने यार। लाख ताक वे नी, वहाँ पहला जाणू पड़े और। हाँ? अरे यार, के हमजी नी रा बात, मैं जावा के यार। थे और नी जाता होगा। अरे यार, थे कांदा काटो मारे। मैं तो काटी ज रहता हूँ ज। थाना आइन या बात सेड़ी। का थे मने कई रा? ने मु थाने, थान कन कांदा कटोड़ा ने थे मने कई रा। अरे दादा, लड़ो मती यार। अरे भाभी, थे चुप रह जाओ नी यार थोड़ा। चुप कई यार, यो कई कही रो। एरे ना कांदा काटी रहा, दूसरी जगह भी काटा के यार मैं। अरे वाह, चुप रो यार। वाह, छेड़बा, के तो कटी जागा, नी कटेगा तो काले बढ़ा लीजो भले, ई नी आवेगा। हाँ, ई तो नी आवे थाउज। नी तो अबे कदी भी कसा धान में काटवा नी बोलूंगा अणा नू। अरे वाह, मत तेड़ा जो। अरे यार, हमजी नी राख्यो कई। अरे मैं भी काम करा, हाँ, क्या जाऊं पड़े रीत भांत में। हाँ, वाह, जाणू पड़े, जाजो नी फोकट। वाह, वाह भाभी, मु तो अबारे जाई री। कई जाण्यो, उल्लू रा पट्ठा ने। हाँ, वाह, जाओ, जाओ, कोई थानी गरज कोनी मारे। कटी जावे, तो दाणक्या नी बढ़ावांगा। ने नी कटे, तो कज्जो नी, बढ़ई दांगा दाणक्या। ने अबे इने कदी लाजो मती, हाँ।